Alright! Yahoo! Ita, paurut ku. Paurut ku ngeni ning Domingo. Ing anak kung malikot. Syempre, magmalan tamu, itang idol ku, malan a susulu. Uli, uli, sa ing PNP ku. O, yan ing PNP ku. Syempre, tipa ta pa ngeni ning Temple Run. Ang dayukduk a Temple Run. Eh, matatabu kaya nga i Brokocho, Pokorokocho. O, yan ing burak ku, atin yan dita ka motor. Bilisan taya kaybat, mabilis yan. Ita, papunta taya na pu keng Pokorok. Pokorokocho, kari Kong Nestor Manurut, ne? Yes, umpisa na ka man magsungka, pwede mu na ba? Dahil tayo, yan, no? Magdala ka mu kaya, magdala ka mu susu. Yan, no? Ay, daring dalan, no? Yan, no? Bala pa ya kami ang subsub yan, malas. Mapatak na ka, dadalan ka yan, ay, nuku pa, mabuluwak. Ayan. Siyempre, dumalang ka rin keng kaya tang barangay wall. Eh, barangay wall na ning San Jose. Siyempre, kaya rin ning barangay wall, kaya kaming, yan, simbahan, ne? Kaya ka sa tingnan ko kayo, pisamban mi, oh. Ayan, good morning, Apung San Jose. Siyempre, munta ka Greenville, oh. Nya ping green la rin pader, Greenville. Keni kaya, keni bale nang AJ Raval. Kitang garda sa dara-diretso, ning yakasilungop keni. Keni bale nang kaya, keni bale ning Manurut, yan. Pokorokocho. Chuta na, chuta na pin. Oh, siyempre, parada taya pa kekatamung rakal. Rakal. Yan, bala mata dakal paurut. Uy, tapin, dakal ping paurut. Pangapat ku pa. Siyempre, lukluk ta pa, bala manaya kang NBI. Oh. Yan, bala manaya kang NBI. Parang ipan mu, bells. Puta, di da. Pogi na. Eh, pawan me urut, pogi na. Ay, oh, yan la. Aku na pin pala. Oh, siyempre, ne. Eh, ikaw, Nestor. Abi da ka vlog, ne, ba, pa aku. Oh, sagli, magpapogi ku pa. Siyempre, kutnan na ka nanung buri mu kurut? Ita kurut tau. Para na aku pun urut tau, eh. Urut mu tau ing buri ku. Yan. Ay, so, may i Bapang, i Bapang Nestor, matua ne, makasalamin, eh, wa. Matua ne i Bapang Nestor, oh. Potang dinig pa ning Rizal kaya punto ko, aku naintindyan, potang may pagkwentu kami. Bzz, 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 sana aku, wa. No, di kanya na aku naintindyan, kanya, nasasabihan. Vlog in public, oh. Siyempre, pogi na aku kanya, no? One, two, three. Ay! Ih, naman! Aljur, ne? Aljur Abrelata, ne? O, Bap, muna na aku, Bap. Ne, dakal salamat, o. Wa, ano, sige. Abi ke keng vlog. O, ita, ba, toreng guardia ku, ita ku si kasu. Mi, mi, mi. Siyempre, dana ku siguru pagkaguluan keni, ne? Ih, dara, o, ripa, ne, dar? Pane ripa ken, ripa. Yang yata rakal sa kita, ne? So, o, rakal, karena ning rakal ku. Linisan taya kaybat. Ita, pagpauli tana keng kanang Palacio de Quezon. Yan, Greenville pa pu rin yan, mag-right kayu, yan, no? Greenville, no? Palual, palual ya pu kayu, palual ya San Jose. San Jose. Mag-right kayu, yan. Dalan na pu ning San Jose, yan. Naging, yan ing lipatan, right. Yan, lipatan yan. Dara-diretso, men, api pu ing dalan na ning San Jose. Siyempre, shoutout kang Boss Idol, kaya Romeo Katakutan, ya pu ing mikibandi keng petrolero. Sikat ya pu TikTok. Siyempre, tsuta na naman keng dalan na ning Delubyo. Ing Sungka Road na ning San Jose Village. Alright. Kaya pu ing kilub na ning village. Kaya tayo pu nga 12th Street. Manu pa kami. Manu pa kaya ka rin. Tsuta na kanya, siyempre, makabilis ku, eh. O. Siyempre, manik ta pa keng Temple Run. Temple Run. Kilala mu kaya ing step den, eh. Pagka bilang ing step den, dinanda kong sticker. Siyempre, ne, peurut na aku. Linisan taya pa ing motor. Linisan taya kanakung rakal. Nung tatakitan kaya kami ketang bale matwa. Kaya ita, 9th Street, yun. Dati na kami live ken, eh. Yan, tuloy-tuloy ka ken. Kaya itang pinakadulo, kaya itang lele na ning expressway, o kaya ing culvert. O yan, yun, yun. Yan, ing kolega, Diyos ko, ing bike na tatang ku, bala mu, kaya naman, no, susunod yung protocol, atin yang face mask. Na, dyan tayo yatang gamitan. Alright, ko ba pong, yan, sabon, ne? Tsaka, maku, mahilig ya karing tanaman, no? Plantita! Plantita, ino, papaboran din. Siyempre, linis naman niya naman ng garay, baka dito, bila ko ing alikan mo, kanamin. Ne? Paglo kami pamalan ning rakal. O, liya ko ning carpet. Liya ko ning taking step niya. Siyempre, bayu me kaya linisan, wasan me pa, ne? Bayu me kanan, wasan me. Wasan me. O, di ba? So, siyempre, balikan ta kayu, linisan ke pa, siyempre, ang mga makapamidyo. O, paki me pa kita malinis. Hihihi! Nakakas na nita. Eh, dalinis na, o. O, e, sa ing 120, o, kaya kanya mu, o, nya, ite mu na sasakyan, guhit mu nya mu, pata makarnatan nya. Eh, o ita, meutus, meutus tamu saling abias, sali ta kanung abias, ha. Kita Jasmine. Yan, no? Jasmine, no? Susulit kanu, mal ne yan. O Jasmine, siyempre, mekapaglutu tana nasi, mangan tana, dananu ita. Eh, nyaman na, o. O yan, keng kamagaling, keng pa, yan, porma ning malan mu, bala paurud ka, bala paurud na ka na naman, eh. Langut, o, langut. Am, nom, nom, am, nom, nom. Na, mana ba yan, eh? Am, nom, nom. Siyempre, kalingwan mu yung rita, malamig na malamig na cola, coca. Eh, ano, bala minum ka naman blade, ne niya maging battle. O, ta, ginulis ya. Siyempre, mipainawa na ku. Salilong mu ning malan, malagi na. Di ba? Mikyabing panaun. So, apin pu ing gana-ganang vlog, tangi ning aldong ita. Alright. Umayu kayu't magtagumpe. Amen! Opa!